یو کے آلیاں نی فیورٹ لچی اس ویلے ہوئی وی ہے فل تیار۔ اے کری رہی ہے انہاں نا انتظار کہ یو کے آلی عوام اچھے تے میکی کھائے تے مزے کرے اور مہاڑی ڈیمانڈ اور بدھائے۔ اس لچی نی اتنی ڈیمانڈ ہے نا، اتنی ڈیمانڈ ہے نا کہ اے لچی ہتھوں ہتھ بکنی ہے۔ اے نہ صرف اتھے چھترو وی بیچنے، سیاکھ وچ وی بیچنے، خادم آباد وی بیچنے، بلکہ ڈڈیال تکڑ اے لچی جانی ہے۔ اور اس تو بعد اے ناں نی لچی انگلینڈ وی جانی ہے۔ لوگ گفٹ نے طور پر اپنے مہماناں واسطے، اپنی فیملی آلیاں واسطے اتھوں کھڑنے پیک کرائی تے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو گھنی تے۔ تساں تکنے ہوسو ہر طرف بوٹے ہی بوٹے۔ اے بوٹا کس نا ہے جی؟ اے بوٹے جی لچی نے۔ اور اک لچی نا بوٹا نہیں ہے، اتھے تقریباً 20، 15 بوٹے لچی نے۔ میں موجود ہاں جی باغے وچ، اور باغ کیہڑا ہے جی؟ چاچے نذیر ہوناں نا باغ چھترو۔ اس باغ وچ لچی اس ویلے فل تیار ہوئی وی ہے۔ لچی نی ہے بڑی ڈیمانڈ، عوام آئی رہی ہے بڑے بڑے دوروں، اور نہ صرف خادم آباد نی عوام آئی رہی ہے، بلکہ ڈڈیال سو وی عوام آئی رہی ہے اتھے لچی گھننے واسطے۔ اس لچی نی فرمائش اتنی ہے نا، اتنی فرمائش ہے نا کہ عوام یو کے سو وی فرمائش کری رہی ہے کہ ساڑے واسطے لچی بھیجو ہے تساں، او وی چاچے نذیر ہونے باغے نی۔ کیاں کہ اے لچی تیار ہونی ہے جی دیسی ماحول وچ اور بوٹے نال تیار ہونی ہے، کوئی کیمیکل اس چ نہیں بیا جانا۔ اے کیمیکل سو پاک لچی ہے۔ تے ظاہر ہے اس نا جا ٹیسٹ ہوسی نا جی، او وی اپنا ہوسی ہے۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی مزیدار ہے۔ تے اسے وجہ سو اساں وی سالوں سال اچھنے آں اس لچی کی خریدنے واسطے، کھانے واسطے اور اس نی ویڈیو بنانے واسطے۔ جیڑے لچی کی پسند کرنے او آئی جاؤ انہاں دیہاڑیاں وچ چاچے نذیر ہونے باغے وچ چھترو، تے فیر لچی لبھن کونی گی نے لوڑنے نال وی۔ چاہے تساں ڈڈیال پھری چھوڑو، چاہے میرپور پھری چھوڑو، چاہے پنڈی پھری چھوڑو، چاہے لاہور پھری چھوڑو، چاہے کراچی پھری چھوڑو، لچی اے کدرے وی نہیں ملن گی ہے۔ اے او لچی ہے جیڑی ہونی ہے بغیر کیمیکل سو تیار بوٹیاں نال۔ تے اس لچی وچ رس اتنا ہونا نا، اتنا ہونا کہ منہ چوں رس باہر بگنا ہونا ہے۔ اتنی رسیلی اے لچی ہے۔ تے جیڑا اک واری لچی کھانا نا، تے او بار بار منگنا ہے جی۔ او سالوں سال پھر انتظار کرنا ہے کہ باغے وچ لچی لگے، تے پھر اساں اسی کھاں۔ لوگ اسی نہ صرف کھانے، بلکہ جوس وی اس نا بنانے۔ لچی نے دانے تے بڑے نکے نکے، پر اس نے مزے بڑے بڑے۔ تے لچی نے بوٹے لچیاں نال پروئے وے۔ انہاں نال پتر گھٹ اور لچی زیادہ لگی ہوئی ہے۔ اور میں آخی سکنا کہ اے لچی ہر بندے نی پسندیدہ ہوسی ہے۔ اور کوئی بندہ فروٹ پسند کرے یا نہ کرے، اے لچی ضرور پسند کرسی۔ جیڑا اک واری کھاسی نا، او سو سو واری منگسی ہے کہ اساں کی لچی دیو ہے جی، اساں کی لچی دیو ہے۔ تے جسا اے لچی فل تیار ہونی نا، اس ویلے اس نا رنگ ہوئی جانا ہے چینج۔ سب سو پہلو تے اے ہونی ہے ساوی، جسا پکنی ہے نا، تاں اس ویلے اے ہوئی جانی ہے سوہی۔ جسا اے فل تیار ہونی نا، اس ویلے اس طرح اے پھٹنا شروع ہوئی جانی ہے۔ اک دو دیہاڑے ہور گزرے نا، تاں طوطے اتھے فیر ہوسن نا، تاں طوطے وی اسی کی چھوڑن نہیں گئے۔ او وی کھوئی تے گھنی جاسن ہے۔ لچی تساں کی میں چیک کرائی رہیا ہاں۔ جب تک اساں کھائی تے نہ چیک کراں، تب تک اساں کی مزہ نہیں اچھنا۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، فل تیار لچی ہے۔ اسی کے اساں کھونے ہیں۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو ہے جی۔ اسی اساں کھویا ہے۔ اس باغ وچ تساں جب تک موجود ہوئے ہو نا، تب تک اسی کھائی سکنے ہو۔ اور ایسا وی نہیں ہے کہ تساں گھنٹیاں حساب اتھے رہو ہے تے باغاں کی صفائی کری جاؤ ہے۔ باغ ہی پھرو ہے، ٹرو ہے اور اپنی پسند نا پھل اترواؤ ہے، شاپرے بواؤ ہے تے اور جاؤ ہے۔ اسی اساں چھلنے آں، اس نا اپنا جا چھلکا ہے نا جی، اسی لانے آں، تے فیر اسی کھانے آں۔ اے تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری ہے جی۔ باقی اسی کھانے آں اور تساں کی بانے آں جی، اس نا ٹیسٹ کیسا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آہا ہا۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ بہت ہی مزیدار، بہت ہی مزیدار۔ اور رس نال بھری ہوئی ہے۔ تے رس وی مہاڑے ہتھاں لگا ہوا ہے۔ تساں کیا بانا، کتنی مزیدار ہے۔ اے تساں آپو اتھے اچھو ہے باغے وچ، اسی ٹیسٹ کرو ہے، اور تساں آپو باسو ہے کہ واقعی چاچے نذیر ہوراں نے باغے جیڑی لچی ہے نا، اس نی کوئی گل نہیں ہے۔ اس کہ اے جی لچی تساں کی کدھرے وی نہیں ملن گی اور صرف جیڑی ملسی ہے نا، او تساں چاچے نذیر ہوراں نے باغے چ ہی ملسی ہے۔ بوٹیاں نال کتنی زیادہ لچی لگی ہوئی ہے، پتر گھٹ تے لچی زیادہ ہے۔ اے اجے لچی تیار ہوئی رہی ہے، جسا سوہی ہوسی ہے نا تاں فیر فل تیار ہوسی ہے۔ اس لچی نے بوٹے نال جی لچی لگی ہوئی نا، او اندرلی سائیڈ زیادہ لگی ہوئی ہے، باہرلی سائیڈ گھٹ ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو ہے، کیسے بوٹیاں نال لچی لگی ہوئی ہے۔ گچھیاں نے حساب نال لچی لگی ہوئی ہے جی۔ اور باغ وچ لچی نے بوٹے وی بہت ہی زیادہ ہے جی۔ ہن ایسے ایسے لچی پکی رہی ہے تے بوٹے وی سوہے ہوئی رہے، پرندے انہاں پر آئی رہے، لچی کھائی نا تے انجوائے کری رہے۔ ظاہر ہے اے لچی اتنی مٹھی ہونی نا کہ اس پر ہر اک پرندہ اچھنا ہے۔ نہ صرف طوطے اچھنے، بلکہ ہور پرندے وی اسی کھانا پسند کرنے۔ اے تساں چیک کرو، ماشاءاللہ لچی فل تیار ہوئی ہوئی ہے، پھٹی رہی ہے اس ویلے۔ تے لچی اسے ویلے فل تیار ہونی ہے جسا اے پھٹی ہوئی ہوئے یا اس طرح سوہی ہوئی ہوئی ہوئے۔ تے اجے لچی کی دو چار دیہاڑے لگی جاسن فل تیار ہونے کی۔ اے اندر جی لچی لگی ہوئی نا، اے صحیح فل تیار ہوئی ہوئی ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، لچی صحیح میں نا سوہی ہوئی ہوئی ہے اور کھانے نے قابل ہے۔ اس نے جو دانے آئے نا، او وی بڑے، کچھ دانے چھوٹے، پر اکثریت جو دانے جیڑے اندر لگے نا، او صحیح موٹے اور تازے۔ ظاہر روز پانی لگا ہوا ہے تے موٹے تازے دانے تو ہوسن ہی نا۔ بوٹے لچی نال پروئے وے۔ نال پتر گھٹ، لچی زیادہ ہے اور لچی فل تیار ہے، کھانے نے قابل ہے۔ آئی جاؤ چھترو باغ لچی کھانے واسطے۔ نیچو تو انہاں صاف کری اوڑی ہے، ہن صرف اپلی سائیڈ رہی گئی ہے لچی، جیڑی کھونے جوگی ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اے بوٹے سوہے کٹ ہوئے ہوئے لچی نال۔ میں وی لچی کدے نہیں سی کھادی ہے، اتھے ہی چاچے نذیر ہوراں نے باغے چ اچھنا رہیا، تے اتھے لچی کھادی ہے، تے اے لچی مہاڑی فیورٹ ہوئی گئی ہے۔ کیاں کہ اساں کی اتنی پسند آئی نا جی، اتنی پسند آئی نا، باقی اساں پھلاں کی بھلی گئے آں، بس صرف اے اساں کی پھل یاد رہی گیا جی، چاچے نذیر ہوراں نے باغے نی لچی۔ کھاسو تے سواد پاسو ہے، تے نہ کھاسو ہے تے پچھتاسو ہے کہ چاچے نذیر ہوراں نے باغے نی اساں لچی کیاں نہیں کھادی ہے۔ اساں کی جانا چاہینا سی ہے باغے وچ، تے لچی کھانی چاہینی سی ہے، ٹیسٹ کرنی چاہینی سی ہے، خریدنی چاہینی سی ہے۔ اے تساں چیک کرو، لچی نے بوٹے لچی نال پروئے وے۔ اتنی زیادہ لچی لگی ہوئی نا، اتنی زیادہ لچی لگی ہوئی نا، پتر تو اساں کی نظر ہی کونی آئی رہے، اساں کی صرف لچی ہی نظر آئی رہی ہے۔ جیسا کہ تساں کی بیا سی، اے لچی فل تیار ہے۔ اے انہاں لچی کھوئی ہے، تقریباً ہوسی ہے 5، 6 کلو۔ تے اے خادم آباد بازاراں وچ، سیاکھ بازاراں وچ، چھترو بازاراں وچ، بلکہ ڈڈیال تکڑ اے لچی جانی ہے۔ تے جنہاں جنہاں کی چاہینی ہے نا، او تساں باغے چ وی اچھی سکنے ہو اور انہاں بازاراں چ وی گھنی تے سکنے ہو۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، لچی فل تیار ہے، سوہی ہوئی وی ہے۔ تے اے اج رات رکھسن، جیڑا فرق رہی جانا، او پورا ہوئی جاسی ہے۔ اور انہاں نے ریٹ وچ بڑا فرق ہے۔ باقی اگر تساں بازاراں چ گھنو نا تے او تقریباً 100، 200 روپیہ مہنگی ہونی ہے۔ تے اتھا تساں اگر باغے چ اچھنے ہو تے انہاں اگر گھننے ہو تے تساں کی 100، 200 روپیہ سستی پیسی ہے۔ تے تساں باغے وچ اچھو ہے، لچی گھنو ہے، تے اس لچی کی انجوائے کرو ہے۔ اور اس باغے وچ اے ہے کہ تساں اپنی پسند نی لچی لوائی سکنے ہو، تازی تازی۔ تساں بہو ہے اس بوٹے نال لاؤ، اتھوں لاؤ ہے، تے اے تساں کی اتھوں لائی تے دیسن ہے۔ تے باقی اگر تساں بازاراں وچ جانے ہو، لچی گھننے ہو تے او دو دیہاڑیاں نی، تریاں دیہاڑیاں نی، ہفتے نی پرانی ہونی ہے، اور تساں کی پسند وی نہیں اچھنی ہے۔ رس جیڑا اس نا ہونا ہے، او سکا ہونا ہے۔ اس نا جیڑا رس ہے جی، او فریش ہے، تازہ ہے، او سکنا نہیں ہے، کیونکہ لچی جیڑی لیتھی نا، او تازی اسے ویلے لیتھی ہے۔ اگر جیڑی چیز پرانی ہونی جانی ہے، اس نا رس سکنا جانا ہے۔ تے اسے طرح لچی نا رس جیڑا ہے نا، او وی سکنا جانا ہے، جوں جوں اے ٹائم گزرنا جاسی ہے، پرانی ہونا جاسی ہے۔ مسے مسے انہاں ہمارے سامنے لائی ہے لچی۔ کچھ انہاں نے بندے آئے، انہاں کی دیسن ہے، تے باقی اے کل کھڑسن ہے بازارے وچ۔ ظاہر ہے شام نا ٹائم ہے، تے صبح انہاں لینی نہیں ہے، تے صبح اے پہلے پہلے ٹائم جانے فروخت کرنے آستے۔ اے اج رات رکھسن ہے، تے باقی کل صبح بازار وچ اے بکی جاسی ہے۔ یوکے آلیاں نی فیورٹ لچی اس ویلے ہوئی وی ہے فل تیار۔ اے کری رہی ہے انہاں نا انتظار کہ یوکے آلی عوام اچھے تے میکی کھائے تے مزے کرے اور مہاڑی ڈیمانڈ اور بدھائے۔ اس لچی نی اتنی ڈیمانڈ ہے نا، اتنی ڈیمانڈ ہے نا کہ اے لچی ہاتھوں ہاتھ بکنی ہے۔ جیڑی روز لچی لینی نا، او اسے ویلے دستی بکی جانی ہے۔ دیہاڑی چار پنج واری اپر چڑھنا پینا ہے لچی لانے واسطے، تے پھر وی بکی جانی ہے۔ صبح پھر چڑھنے اپر، پھر لائی تے پھر جانے اگے بازاراں وچ بیچنے واسطے۔ اے نہ صرف اتھے چھترے وی بیچنے، سیاخ وچ وی بیچنے، خادم آباد وی بیچنے، بلکہ ڈڈیال تک اے لچی جانی ہے۔ بعض اوقات ایسا وی ہونا ہے کہ اے میرپور وی جانی ہے، اور اس تو بعد انہاں نی لچی انگلینڈ وی جانی ہے۔ لوگ گفٹ نے طور پر اپنے مہماناں واسطے، اپنی فیملی آلیاں واسطے اتھوں کھڑنے پیک کرائی تے۔ اے لچی ہے ہی اتنی پیاری، کوئی کیاں نہ کھسی ہے۔ جیڑا اک باری کھانا نا تاں او بار بار اچھنا ہے جی کہ اساں وی لچی کھانی ہے۔ اے دیکھو ساڑے پاپا ہوری وی آئے، اے ہے لچی نا ناں بجھی تے۔ چکھائی کوئی نہیں ہے جی، اساں جس آکھنا چنگی ہے۔ ساں چکھی کونی ہے، آئے کتھوں ہو؟ اچھا، پاروں آئے ہو۔ پھر پچھلے سال، اس تو پچھلے سال ساں ٹیسٹ تاں کیتی ہوسی نا؟ پہلی دفعہ آئے ہو؟ اور کی فروٹ ٹیسٹ کیتا نے؟ کھکھڑی ٹیسٹ کیتی سی۔ کھکھڑی ٹیسٹ کیتی نے؟ تے کیسی لگی او؟ او چنگی سی نا۔ اساں یہ باہی رہے کہ اتھا جیڑا پھل فروٹ تیار ہونا، او دیسی ماحول ہی تیار ہونا، بغیر کیمیکل سوں۔ کیونکہ جیڑا بازاروں ساں گھننے او ظاہر ہے، اسی کیمیکل ہونا ہے، پرانی ہونی ہے۔ او دو ترے دیہاڑی پرانی یا ہفتہ پرانی ہونی ہے۔ اتھا ہے کہ بوٹے نال ہی تیار ہونی ہے، اتھی کھوہی تے دینے ساں کی تے۔ فریش ہے، تازی ہے۔ ہن پتہ نہیں، کھکھڑیاں آنے سے لگیاں، پتہ نہیں۔ کھکھڑیاں پرلی سائیڈ لگیاں ہوئیاں، دمانے اورلی سائیڈ لگے ہوئے، نیچے لگے ہوئے۔ میں سننے رہنے آں کہ انہاں نی لچی جیڑی ہے نا، او انگلینڈ تک جانی ہے۔ ساں وی انگلینڈ سوں آئے ہوئے ہو؟ جی، جی۔ پھر اس نا مطلب جنوں کھڑسو ہے۔ میں انہاں نا گوانڈی ہاں۔ جی۔ اے گوانڈی نہیں اچھنے، دور والی عوام آئی جانی ہے۔ اے سی کیا وجہ ہے؟ میں انہاں نا گوانڈی۔ کہنے ہونے، گھراں نا پیر ہولا ہونا ہے۔ میں جیڑے ویلے وی آیا، میں اصل میں بیٹے، میں موسم پر، فروٹ ہونا ہی کوئی۔ چلو، جنوں ہے کہ فروٹ ہے، ہن اس ویلے لچی آ یا بھی کوئی دو ترے دیہاڑی ہے بس، اس بعد ختم ہی ہے پھر۔ اے جنا آئی گیا۔ اے جنا آئی گیا تے بالٹی اس نال آندی ہے۔ تے بالٹی بھری تے اج کھڑو ہے، 10 کلو، 12 کلو کٹھی۔ پاپا ہوراں نے، میں بھی یوکے سوں آیا۔ خیر جی، جتنی تعریف کیتی جا او کم ہے۔ میں تے یہ آکھساں کہ تساں اتھا آپو اچھو ہے، وزٹ کرو ہے باغ نا، تے پھر ظاہر ہے تساں آپو باسو ہے کہ واقعی اس باغ نی جیڑی لچی ہے نا، او بہت ہی مزیدار ہے، اور نہ ہی یہ جی لچی کدروں ملی سکنی ہے۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقین تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر تساں کی لچی چاہیے نا، تے انہاں اک دو دیہاڑیاں وچ آئی جاؤ ہے، کیاں کہ لچی ناپید ہے، لچی کو نہ ملنی۔ ساں پورے ڈڈیال بھی پھری چھوڑو تے تساں کی لچی نہیں لبھن لگی، صرف اس باغے سوں علاوہ۔ پورے ڈڈیال میرپور ساں پھری چھوڑو، لچی نہیں ساں کی ملن لگی ہے۔ اگر تساں کی ملسی ہے نا، تو او صرف اسے باغے چوں ملسی ہے، اور کدروں بھی نہیں ملنی ہے۔ باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقین تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسا قسم نی غلطی کیتی گئی ہے تو معاف کریا، تے بہت جلد ساڑی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔